7 годся Оля вылӧ луншӧрӧ уськӧтчис ӧтӧрын пон. Сія неӧтпырись ештіс курччӧвтны нылочкалісь чужӧмсӧ. Больницаын нылочкалӧ чужӧм вылӧ пуктісӧ 22 шов. Понлӧн пиннезсянь дойдӧма син, синкым да кымӧс. Трагедия бӧрсянь чулаліс 5 месяц ни, но понлісь увтӧмсӧ кылӧм бӧрын кагасӧ ӧнӧдз юкталӧны успокоительнӧй лекарствоэзӧн. Все еще боится. Ее приходится увозить в школу, забирать. Услышала лай собаки, села на диван и начала реветь. Она проснулась и вспомнила опять, что с ней произошло. Ребенок не забыла про это. Нылочкалӧн мам кыввез сьӧрті, кагалісь здоровьесӧ веськӧтны быдсӧн оз пет. Быдӧс эта кад коста Оля муніс дона терапия, но шраммес сы чужӧм вылын кольччасӧ пыр кежӧ. Косметолог говорит, что шрамы неизгладимы. Понсӧ тӧдіс нылочкалӧн родственница Милана Баяндина. Сія кадӧ, кӧр поныс уськӧтчис кагаыс вылӧ, сія вӧлі ордчӧн и ештіс керны поныслісь фотография. Она уже кричит: «Милана, помоги», собака все еще ее грызет в руку. Я уже подошла и собаке как бы пнула, и потом только собака отбежала. Эта керкуын олӧны понлӧн хозяиннэз. Нія некыдз бы оз веритӧ, что эта нылӧн поныс вермис уськӧтчыны морт вылӧ. Сёрнитны журналисттэзкӧт нія эз пондӧ. «Россия 1», «Вести Пермь». Мы... Ничего не надо. Хозяевалӧ, мед объяснитны ситуациясӧ, сёжӧ ковсяс адззыны мӧдік кыввез, и ӧні судын ни. На хозяев собаки, покусавшей девочку, было возбуждено уголовное дело. Сейчас материалы переданы в суд. Статья «Неосторожность сьӧрті здоровьелӧ вред вайӧм». Эта понда максимальнӧй наказаннёӧн лыддиссьӧ свободалӧн ограниченнё. И наказание предусмотрено за данное преступление в виде штрафа, самое мягкое, это до 80 тысяч рублей. Далее обязательными работами, исправительными работами. Самый строгий вид наказания — это ограничение свободы сроком до 3 лет. Но а сія жӧ Людмила Вилисовалӧн кыввез сьӧрті, волькӧтны нылочкалӧн чужӧм вылісь шраммесӧ оз вермы некытшӧм наказаннё. И медстрашнӧйӧн лоӧ сія, что сэтшӧм ситуацияыс вермас шогмыны кӧть кинкӧт и кӧть кӧр. Эд горттӧм да видзӧттӧг ӧтӧрӧ лэдзӧм поннэс посадісь улицаэз вылын етшажык эз лоӧ. Нем эз ло и сія понкӧт, кӧда пурис нылочкасӧ. Сія сё сідзжӧ котрасьӧ ӧтӧрас. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».